Eimi Christian te taksap bang ding na gin? Huai theihna dingin hiai video en zual ni. I'm born again. You're born again? I love Jesus. Oh, wow, that's fantastic. I like that. So, you also born again? I was born again also, yes. No, I don't know. I was born only once for me. Ah, yeah. You are very lucky. You are, Let me tell you something. Yes. Can you put it inside? Yeah. To know Jesus is to have eternal life. It's to have the eternal life. Eternal life. The carnal mind cannot understand this. My friend, this is not science. It's not science, okay. Hiai pa kua chih chu ka thei kei a, himahleh Christian ahihna a mohpuakna theichian mahmah. Khatna, Jesu kampau leh Jesu thupiakte thei a, nungzuite bawl un a chi a, hiai mun ah nungzuite bawl sawm a. Khatna. If you want to live another day, another life, you have to accept You have to believe in God, yeah. It's true and nothing but the truth. Okay. You've heard of this? For God so loved Nihna, khamangthang man di. Jesu'n mihing man ding kon sawl a chi mah bangin, huai khamangthang manna na hiai a sem a. I know religion. Yeah, I know. I'm not talking about religion. I'm talking about life. When you accept Jesus as Lord and Savior, you receive life. Eternal life, yeah. In the inside of you. Not religion. Religion is people making up things. But Jesus is the way, the truth, and the life. Thumna, hiai a gen nawn ahihleh, a ginna pen a hilhchian ahi. Khat pan a dong a, religion ka thei a chi a, himahleh hiai pan bang a gen. Christianity religion hilou hi. Hiai ah, amah ginna leh hilhchian thei. Hiai hi a tamzaw in eimi Christian te'n i taksap uh. Eimi lak a Christian paidan i chidan ahi a, mi khat hong piangthak ding a, huai piangthak pen, i saptuam activities te ah active di. Gentehna dingin, tuailai bang hileh, tuailai na pawlte'n kihel di, huchilouin Sunday school heutu bang hi di, Dorka lak khong kihel di, huai zoh chiang a, upa bang hihna len di. Himahleh, personal evangelism pen kihih sawm lou hi. Bangziak a ginna hilh sawn, ahihkeileh gospel piak sawn, ahihkeileh gospel tangkoupih, ahihkeileh gospel bang a chi, genchian theihna pen, ei mohpuakna kisa kha lou a, mimal Christian te'n, ei lak a. A ziak ahihleh, khatna hiai hi a. Gospel hilh sawn, piak sawn leh hilhchian pen, pastor te'n a, evangelist te'n a, missionary te'n a, huchilou a, Pathian in a saptuam mite hih di, calling neite hih di kisa kha. Nihna, saptuam heutute leh makaite'n leh pastor te tel a, camp hiam, crusade hiam, ahihkeileh chialpi tan a, huai gospel piak sawnna leh hotdamna thugenna pen huai tan a hun kisa kha. I member te gospel hilhchian thei, gospel gen thei, gospel bang a chi, genchian thei ding leh, pe sawn thei ding a kitrain kha lou. Hiaite nih ziakin ka thei a. Himahleh, hiai gospel te hilhchian thei leh, hiai gospel hilh sawn ka na hi chi leh, bangchin i society, bangzah tai in a kikhek thei dia. Gentehna dingin, saptuam khat a member 200 om henla, hiai member 200 te'n kal khat in mi khat gospel thu hilh uleh, kha khat a mi bangzah hilh zou ding ua, mi 800. Theihlouh kal a i society hon zel suak di hi gospel in. Christian masate lak a bangziak a Christianity hichi dan a, ana hi, ana khang a, a ziak ahihleh, Christian masate'n, personal evangelism pen, amau mohpuakna, amau na sa un chin, midangte hilh sawn un chin, midangte kiang pe sawn un chin, gen sawn un chin, huai zoh chiang a a ginna uh, a ziak leh hilhchian thei uhi. Huai ding a Jesu'n, ei Christian te, mohpuakna mimal a hong pia hi. I nu leh chin, Mathai a, nungzuite bawl dingin hon gen a, huai zoh chiang mihing man dingin hon sawl a, huai khamangthang man di chihna ahi a. A zoh chiangin, Peter thon khat ah chiangin, na ginna pen, na ginna ziak leh na lametna neite, Christianity a, na lametna ziak, bangziak a Christian hihna hia, chihte, hilhchian thei ding a, Peter in hon deih hi. Ei Christian te a ding a, hiai hih thei ngeingei leh, i kilipa, i theihlouh kal a kizel suak di ahi. Hilele, tu dinmun a bangziak a kizel suak theilou a, a ziak ahihleh, eimi Christian te taksap, personal evangelism pen, tutan dongin a tamzaw in kingai poimoh nailou hi.